Мый, сьывамӧ частушкаэсӧ? Сьывам. А ме орсышта, ну. Ті орсыштат. Гармонь, гармонь, выйди на поляну, тут играет, пою веселый цыган. Цыганочка, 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 четыре, пять, научи меня, цыганочка, глазами завлекать, научи меня, цыганочка, глазами завлекать. Ох, гармоня алыны голос Марина, огнян сочетекот век, милосеточина, огнян сочетекот век, милосеточина. Я на шурину гармошечку повешаю, чудесно, на гармошку заиграла веселей, веселее, веселее, веселее дома. Дома звонит Лёлочка, ухаживаю дома. И ухаживай, ухаживай, ухаживай за мной. Я тогда буду ухаживать, когда буду женою. Белую косыночку повешу на осиночку, пусть она качается, вот моя кончается. Люкачев, Люкачев, картина силы, жениться я кунан, стесняет и вулыла. Мемнан милый сабо, мый ме понда кене, чермысь талере кая, пой понда кене. Инна Сергеевна, висьтавӧ, пожалуйста, ті кӧрсянь пондітӧ частушкаэсӧ сьывнытӧ? А вот кӧркӧ деревняэзас пес керавісӧ, вот вӧввезӧн да мый да. Мунасӧ, керасӧ, ваясӧ, рытнас вечеринкавӧ ӧксясӧ. Вот ме, наверно, мамӧкӧт ветві, ме эшӧ вӧві учӧт. И вот сэтчин жӧ инькаэс ӧддьӧн сякӧй частушкаэсӧ сьывісӧ. Вот ме сысянь пондӧтчи, а потом кытшӧмкӧ праздничокӧн ӧксясӧ, траквӧ миян петавісӧ молодяжкаыс. И вот сэтчин сякӧй частушкаэсӧ сьывісӧ, тожӧ сэтчин вевави, потому что мамӧкӧт эд вӧві сэтӧн, но челядькӧт уже ветвімӧ. Петасӧ траквӧ, сэтчин интересно тӧдны всё равно. И вот ме вот сысянь вевави, потом менам тётка ӧддьӧн басӧка сьывіс тожӧ, вермас басаӧн. И вот сія сякӧй частушкасӧ тӧдіс, вот ме эшӧ сысянь уна вевави. Дядь менам тожӧ сьывіс, тёткаэз менам сьывісӧ. Но мамӧ ӧддьӧн эз сьыв, но тёткаэс сьывісӧ частушкаэсӧ ӧддьӧн. Вот ме сысянь вевави, наверно. Кыным частушка примерно тӧдатӧ? Мый, даже ог и вермы, сотня верма, наверно, сьывны. Сякӧйсӧ, рочӧн и комиӧн. Частушкаэс эд нія быдкодьӧсь эмӧсь, свадебнӧйӧсь, гажаӧсь, гажтӧмӧсь, бытовые какие-то, кытӧнкӧ вот тай шуны, сэтшӧм умӧлик частушкаэз, умӧлик кыввезӧн. Ой, ме сэтшӧммесӧ эг сьыв, ме сэтшӧммесӧ ог и тӧд, ог и сьыв. Ме не хочу ни. Нешто ме сійӧ. Ог, ог. Ме сэтшӧммесӧ эг и сьыв. Ог тӧд. Кыдз ті думайтатӧ, кӧр частушкасӧ ковӧ сьывны, там, кӧр гажтӧм или гажа? Конечно, наверно, кӧр гажа, гажтӧмнас эд оз сьывӧ ӧддьӧнсӧ. Вот ме сейчас вот сэтчин баитім, что вот это самое, о войне-то. Менам настроение сразу усис. Менам синваэз петісӧ сэтчин. Кытшӧм меным сэтчин частушка. Это кӧр уже сьыван, кӧр тэныт мыйкӧ бур на душе. Тіянкӧт эд ме тожӧ баита. Баит там. Ме сейчас. Сейчас, а ме уже тогда мый понда баитны. Кӧрсянь полицай. Кӧрсянь да кыдз. Ну, на мой, конечно. Но Вся семья, ну, тятьныс нуным вӧві орсіс. Быдӧс вӧлі орсны. У меня четыре брата, не быдӧнныс. Менам уже мужика сейчас пӧрись да, конечно, оз орс. А на то тому я ся, мен бы вот, может, и гармошкавас. Понятно. Но, ну так, висьтасьӧ, кӧрсянь пондӧтіт орсны гармошкавас? Ой, это учӧтиксянь можно висьтавны. Учӧтик эшӧ вӧві, уже бӧбави гармошканас. Миян вӧві семьяас потому что гармошка. Родителлес орсісӧ. Дяддес орсісӧ. Ну. Вот. Только вот ме не пойму, почему-то нія гармошкасӧ видзисӧ кытшӧмкӧ сундукын. Ну, чтобы, наверное, мийӧ эгӧ жугӧтӧ сійӧ, ӧддьӧн жалейтісӧ гармошкасӧ. Сундукӧ дзебасӧ, замокасӧ, а мийӧ сійӧ кӧртӧн осьтам, кӧртӧн. Пока нія на работе, мийӧ вот чуть-чуть, мийӧ сійӧн это. Интересно вӧлі кывзыны, мый сэтчин пытшкас. Сійӧ сэтшӧм жӧ вӧлі, да? Осьтам, видзӧтам, мый сэтчин пытшкас, кыдз орсӧ. Интересно. Ну, школаын эшӧ велӧтчи, ме уже вот чуть-чуть верми орсышны мыйкӧ. Ну, а сэсся пошло, пошло, пошло. Миян при колхозе эшӧ вӧлі гармошка сэтӧн, вот сійӧн орсывлім. Ну, вот так, вот примерно. Велалі, велалі, и сейчас вот эшӧ орса до сих. То есть тійӧ специально кытшӧмкӧ музыкальнӧй школаын эдӧ велӧтчӧ? Ну, ты что, да. Чуть-чуть, это, велӧтчышті. Курсы. Это же кыдз вӧлі. Клуббез вӧлісӧ, да, по всем там деревням, да, клуббез вӧлісӧ, а музыкальнӧй работник эз вӧв, да. Музыкальнӧй работниккез эз вӧлӧ, да, это программа вӧлі. А вот, конечно, по деревне, да, кинӧскӧ бы орсышны концертын. И вот ме Перемын велӧтчи, да, немножко, год. А гармошканыт йылісь висьтасьӧ, кытшӧм тіян сія? Гармошка это хорошая гармошка менам. Менам эм друг Москваын, сія олӧ. Ну, мийӧ сыкӧт видимся. Вот сія меным это подарил гармошкасӧ, можно висьтавны. Это сія меным вайис Москваись. Потому что сія хороший друг менам. Друг номер один, я считаю. А сія, может, только видзӧтас, менӧ кывзӧ. Чтоб знали. Вот это, да, сысянь гармошка. Деревня Калитина, быднаны морковь, мею кистену каез, быднаны цокоез, лони, ну каез, быднаны сокоез. Деревня Калитина, быднаны бобиез, мею кистезон каез, бошты маскотиез. О, кичилы быме голос менама, Бог любит и быме, милый менама, Бог. От гармония алый ме голос малина, огъя сететет, милый сетершина. Ух! Менам милая, закыта-кыта, эти колонец, ягодалыта, мыца малиналыта. Малиналны каямы, пачки дорожничамы, ащыным милая, что мы звать вичичамы. О, кипеть тоя и плясать тоя, на работушку я, болит головушка моя. Ух! Алай ма, калай ма, калай ацветит, кати кышем зонка ищем на цвете любит. Белую косыночку повешу на щеночку, пусть она качается, любовь моя кончается, пусть она качается, любовь моя кончается. Но сія хорошая гармошка, да. Перламутровӧй. Кнопка перламутра. Ну, да. Мыйкӧ сэтӧн тіян гижыштӧм эшӧ. Кытӧн? Вот, тая уже. Любительская. Любительская вся. Старинная гармошка. А вот ме вот этшӧм аддза первый раз на гармошке, вот кыдз тай крючочки, нія мый пондаӧсь? Они, вот это, не мезмӧ нэтчӧ, это пачк петас. Пытшксӧ можно видзӧтышны, мый сэтчин. Этадз мийӧ чапим. Зорсы. О. Осьті, это уж осьті. Мӧдӧрсӧ можно. Тоже осьті. А кнопка, отвёртка сэтшӧм. Отвёртка, мийӧ керам сідз, что вот эта штучкасӧ осьтны, рассоединить. То есть, если вот не прям ча. Осьтан и можно. Да, пытшкас сэтшӧм быдӧс, это на голосок сэтшӧм. Планкис медь, латунный, то есть вся латунный. Планкис латунный. Вот менам мехыс умӧль вӧй, ме сійӧ через Москву, вот тоже друга, Туласис гармошкасӧ. Тулаын меным сэтшӧм мастерыс керис, мех поменяли, вот это мех поменяли. Хороший мех. Крещёный. Вот эстӧн миян вӧй, инькаӧн вӧй, это, день рождения. Вот ӧтӧрас ми столсӧ накрыли. Эсянь петіс кымӧрыс, вӧз, ми курмайим-кармайим это быдӧс пызан вывсис, пыртвимӧ, а гармошка сэтчӧ вунӧтчи. Петі, ливень, зэрӧ, а менам эта сэтӧн. Ми там и ночи сэтӧн. 2 дня косьті на солнце. Шонді вас косьті 2 дня. Некыті не расклеился. Что за клей? Вот, ну, это кӧркӧся всё равно будет буржык. Нет, это вот ӧні слабый. Современный наоборот. Ӧніся мехыс. Ну, вот так. Гармошка шы кылімӧ, может, ӧні кад сьывыштыштны? Ой, можно, можно. Ну, сэк пуксям. Пуксям сэк. Пуксям, пуксям. Сьывам ӧтваын. Всякӧй песнясӧ сьывамӧ. Кыдзи понна бовны тыда, ой, лунсӧ чолӧмита. Мича эсӧ луныс да, дажа эсӧ ойыс. Дажа лунас оз удж да, мича ойнас оз удж. Бура тіян орсад да чуньясӧн вӧрӧдтад. Висьталӧ тэ барышнясӧ, кӧдакыд ветлытад. Менам милӧй йӧзыс кыка, кыка эдик колӧны. Ӧтсӧ ягӧдалігӧ да мӧдсӧ малиналігӧ. Ӧтсӧ ягӧдалігӧ да мӧдсӧ малиналігӧ. Малинавны каямӧ да паськыта розьниччамӧ. Асьныд, милӧйясӧ, шутьӧмӧс вас виччысямӧ. Асьныд, милӧйясӧ, Шутёмез вас виччысям. Это, так. Это шусьӧ дорожный музыкаыс. Это шусьӧ, ну, кыдз, не частушка тоже, но не дорожный. Да, дорожный, сэтшӧм жагӧна. Дорожный. Кӧркӧ кытісь виса деревняс мунӧны, сьывӧны жагӧника, мунӧны, сьывӧны. Ага. Сысянь, вот сысянь. Ну, сысянь шусьӧ дорожный. Да, сысянь шусьӧ. Всё правильно, это всё на вечеринке гуляли, гуляли, и весело, да, потом вечеринка кончилась, а уже грустно, гортӧ мунны жалко. Ещё бы. Вот эта жӧ Емелюхинас песня сьывам. Молодцы. Ӧддьӧн тійӧ молодцы. Кыдз гармонняыс паськалӧ, сідз и кокӧ лӧсялӧ. Кокнам топ, кинам шовк, абу горе, абу шог. Сідз сьывсьӧ ӧтік тӧдса частушкаын. А эд и быль сідз, частушка пыр вӧлі отиркӧт, и гажын, и шогын. И ме думайта, частушкаыс лоас эшӧ уна веккез отиркӧт, пондас горавны и бурмӧтны морттэзлісь лов. Сюйыс да подавӧдитам челядьлӧн кылӧ серӧм. Асьӧзӧ кусӧ би ок эз шынын, отирлӧн содӧ медся. Асьӧзӧ кусӧ би ок эз шынын, отирлӧн содӧ медся. Гажа пӧса, винный горт менам дона, крепмӧ ась пыр кежӧ вуж. Шудсӧ ми аддзимӧ эта оланын, донтамӧ ась синмур. Уцани аджи мета оланин, донта мехашини му.